Kin ꞌmá ꞌcọ. Ăn ꞌnị, khép năn lăng ꞌnị. Đa đé ꞌmứng ꞌcọ ꞌmí chaư ꞌnị. Khắp ꞌmí ꞌmá. Báu đé kin ꞌmá, ꞌmắn ꞌmí ꞌhụ ꞌva ó. Kin ꞌmá, ꞌmắn ꞌnhắng ꞌhụ ꞌva ó. Kiêu phao ta vượt qua, hò dù ta, ta dù hò. Hò dù ta, ta dù hò. Khắp ꞌTáy ꞌnhắng ta. Kiêu phao ta vượt qua, hò dù ta, là ta dù hò. ꞌMá ꞌtoi tỉng ꞌlum ꞌmá ꞌcọ. ꞌMá ꞌna, ꞌmá ꞌtoi tỉng, ꞌmá ꞌna. ꞌToi tỉng ꞌcọ. Tỉng ꞌmá, ꞌmen ngón, dả có chứ khắp ꞌtoi tỉng. ꞌMá ꞌcọ ꞌmá ꞌtoi ꞌmá hửn ꞌtoi tỉng ꞌmá ꞌcọ. Không phải xung phong Việt Nam ꞌnớ. Giải phóng Việt Nam. Mày muốn sạch vào tăng ꞌnớ, có trót tính hả? Yêu mà, ngắm yêu mà. Bước chân đường bằng trên đường gầm cành. ꞌNa ꞌmắn ꞌcọ ꞌmắn ꞌnăng ꞌnị ꞌcọ đảy ꞌhới, ꞌnăng tắng ꞌnị. Cứ in máu chiến thắng mang hồn nước. Hiếu. Ngoài xa trên khu quân hành ca. Kiêu phao ta vượt qua. ꞌNọng Hú Nô ꞌnị, khắp ꞌhéng ꞌnọi. Chưa đến. Khắp ꞌhéng ꞌnọi ꞌnị, ꞌnọng Hú Nô ꞌnớ. À, ꞌmắn Hú Nô ꞌlạ ꞌva, ꞌí Hú Nô ꞌnị. Khảu pi ꞌnị ꞌmá ꞌnọng Hú Nô ꞌmí. Ơi, phi mốt phi mói là sú ꞌnị ꞌnạ. Chắc để chế mà ta bảo chứ không. Yếu ꞌhéng ꞌnạ. Chứ không yếu ꞌhéng. ꞌNị hốc chắc trí ꞌí ꞌcọ báu ꞌnộ ꞌva ꞌnọ. Khắp đi, khắp đi. À. Chiến thắng. Vì nhân dân chiến đấu không ngừng. Hiến máu ra xa trường. Cùng tiến lên, cùng tiến lên. Nước non Việt Nam ta vươn bền. Đảng quân Việt Nam đi chung đóng cứu quốc, bước trên đường bằng trên đường gầm cảnh xa. Cứ in máu chiến thắng mang hồn nước. Súng ngày xa trên khu quân hành ca. Vì nhân dân chiến đấu không ngừng. Tin mau ra xa trường. Ih, là ꞌí sương ꞌnhá bát ꞌlịn thái ꞌnạ, ꞌnọng ơi. Nước non Việt Nam ta vươn bền. Hết. Khắp ꞌvạy kia, ăn ꞌvạy ꞌTáy, ꞌvạy ꞌTáy, ꞌvạy ꞌTáy, ꞌvạy ꞌTáy mà ꞌva. Cái mết video. Mết video ꞌnớ. Mết kiểu là khắp khảu ꞌloan ꞌTáy đớ. Ừ, sao nó. Khắp ꞌTáy ăn khắp Gia Lô thôi. Khắp ꞌTáy khắp Gia Lô ꞌva. Ừ, khắp Gia Lô. Thế ꞌmứng ꞌmá ꞌtoi tỉng ꞌnặn ꞌnị. ꞌMứng ꞌtoi tỉng ꞌnụ bang ê ꞌlạ ꞌtoi tỉng ꞌnặn. À, chắc ꞌnị ꞌmứng ꞌtoi tỉng ꞌnặn hả. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ tỏn ꞌlẹo. Thảo ꞌo đi, Thảo ꞌo đi, Thảo ꞌo đi. Khái sặt sặt ꞌlụk ꞌnặn. ꞌMứng ꞌnạ báu mảy. Ờ, ꞌnị ꞌmen ꞌnọ. Au ꞌí, au ꞌpá ꞌtáng ꞌnặn ꞌnớ ꞌmen ꞌnọ. Săn ꞌnớ ꞌva. Ừ. Khái ꞌnọng ꞌmứng ꞌchư ꞌhệt, ok, ta phủ lỏ sống chai ꞌmứng ꞌmá ꞌnăng ꞌí đu. Hên lặp ꞌlan, lặp ꞌlan ꞌsịn đu ꞌmứng ꞌcốn. ꞌNọng lăng nới đi. Ê, hên ê, ê, hên ê ꞌsịn ꞌquá. ꞌNọng phủ ꞌmá hảư đi ꞌmá ꞌnọng lăng nới. ꞌCốn chai, bắn nả ꞌhại ꞌsịn ꞌmá đê. Báu khắp ꞌva ꞌsịn hảư đa bơ, báu khắp ꞌsịn đa lặp ꞌlan, lặp ꞌlan hên ê, hên ê ꞌmá đê. Ăn tô ꞌcốn báu khắp ꞌsịn ꞌmá đê ꞌháu ꞌva. Thế mà nó lỏng là giải nhất không? Chứ chưa có sài tính. Chả hỏi là khắp phải có nào đấy. Khắp, khắp. Mới khắp phải có đấy, vậy đã sài tính công lắng không ạ? Nè, nè, ơi, ơi, ꞌnọng báu khắp bề bốn tông đê. Nó. Mà ai ơi. Sương mà sương cần đê. Ơi, ꞌnhính ơi, ơi, nó băng. Kiêu ꞌnị ꞌpốn khuôn kơ ꞌnị, dọ lo ꞌnọ ꞌnhính a, bun ꞌpắn ꞌnhính a. Ơi, sương tỉng ꞌpi ꞌcọ ꞌmá ꞌnọ, ꞌpi hák ꞌnọng ꞌcốn sương iêu quí ꞌnhính ơi. ꞌNặm ta ꞌpốn hoi. Nơ ꞌnọng ơi, sương ꞌcọ ꞌpi ꞌcọ ꞌchí kiêu đắc ꞌlạ ꞌnọ, ꞌpi hák ꞌnọng kiêu kin đăng sương ꞌnhính a. Nhọt kia nả ꞌmá chang, ꞌcọ chang ꞌvạy đin đi ꞌnọ. Khá ꞌhéng ꞌnọi. ꞌHéng à? ꞌMứng phải tô ꞌhéng ꞌnọi, ꞌmứng ꞌnhắng lai sương tỉng ꞌmướng. ꞌSịn ꞌháo dáng ꞌsịn ꞌnớ ꞌmướng Chắng Tịnh ꞌmướng au khửn ꞌsướng ꞌa ꞌtẹ kỉ ꞌmắn ꞌnăng chuôn. Cắp ꞌpi ꞌnọng ꞌa, cắp ꞌnị. ꞌNớ ꞌnớ ꞌi ꞌa, dán Chắng Sốp ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌmá đé ꞌnọ ꞌpi ꞌa, dán Chắng Tịnh ꞌpi ꞌcọ kiêu đé ꞌpốn khuôn lai, ꞌchái ơi. ꞌNớ ꞌnớ, sớm ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ kiêu Chắng Tịnh ꞌa, ꞌnọng lai. ꞌNớ căn ơi, khắp ꞌnớ ꞌnọ ꞌpi ꞌa, khắp ꞌi. Khắp ꞌmá ꞌa ꞌcọ ꞌpốn ꞌchọ ꞌnọng ꞌnị, ꞌnọng lai. ꞌPéng ꞌa, báu khắp đéo ꞌcọ ꞌpốn tỏng ꞌpi ơi. Đôi chóng ꞌnớ bóng kiêu ꞌnị ꞌpốn khuôn dá ꞌpi ơi. Phương ꞌtẹ. Khắp ꞌi ꞌnọng ꞌa, khắp ꞌmá đé ꞌpưa dán ꞌsị ꞌquái ꞌnị. ꞌNớ ꞌnớ ꞌi ꞌa, chướng căn ꞌnị ꞌnớ, chướng căn khắp ꞌlố ꞌnọ ꞌpi ꞌa. ꞌNớ ꞌnớ ꞌpưa ꞌnọng lai. Ơi, tô ꞌcứn ꞌcọ báu thảu ꞌhặc ꞌchưa lo ꞌháu ꞌnị. Phớng ꞌtẹ ꞌnặn ꞌnọ ꞌpi ơi, khắp ꞌi. ꞌNớ ꞌmá ꞌmưa ꞌmắn ꞌcọ ꞌnớ ꞌnọ, ai, ai, ꞌnớ ꞌmá ꞌmưa té ꞌchạu ꞌnặn ꞌmá ꞌpi ꞌbu khắp ꞌtẹ đảy, ơi, ꞌnọng ꞌmá đéo ꞌpi chắng ꞌva khắp ꞌmuôn, khắp ꞌmuôn ꞌmá ꞌpưa. ꞌNớ ꞌva kéng khen ꞌnọi, ꞌva ꞌmí ꞌpéng ꞌmí ꞌnọng ꞌa, ai ꞌa, ai ꞌcọ lai Khang ꞌcọ lóng ꞌnớ ꞌnị khang. ꞌNớ ꞌnọng ơi, khắp ꞌlới ꞌpi ꞌnớ. ꞌTếng ꞌa, ꞌlụk kéng đan cuông ꞌván ꞌháu ꞌphắng ꞌnị ꞌnọ, ꞌchọ ꞌlo ꞌnọi ꞌnhính ꞌa, bun ꞌpắn ꞌnhính ꞌa. Ta ꞌvến tốc, ta ꞌvến ꞌcọ báu chứ ꞌháu ꞌcứn ꞌnọ, ꞌnọng ꞌcứn ꞌnhắng ꞌva báu ꞌchí pún đi ꞌháu. ꞌPéng ꞌa, ꞌchí dán Chắng Tịnh ꞌchí lo đé ꞌpi ơi, ta ꞌvến tốc ꞌnhắng ꞌmí ꞌlẹo ꞌnọi đé ꞌpi ꞌa, ta ꞌvến ꞌchoi ꞌnhắng ꞌmí bóng đèn đé, ꞌchí dán Chắng Tịnh báu lo ꞌpi ơi. ꞌCứn ꞌchạ ai tô công mốc đéo ꞌmí ꞌchớ vang cá ꞌnọng lai ꞌva. ꞌPéng ꞌa, ꞌhệt ꞌcốn tô báu ꞌngắm đé ꞌnọ ꞌpi ꞌa, ꞌngắm ꞌmá đéo ꞌnọng đa ai ꞌcọ đưa hay đá ꞌnớ. ꞌChớ ꞌva cám điêu căn ꞌchớ. ꞌNhắng páo kính sông ꞌnhắng ꞌnớ ꞌcọ lai. ꞌNớ ꞌnớ ꞌngắm lai đéo ꞌnọng đa ꞌcọ ꞌchớ khát tôm dơn ꞌpi ơi, bun ꞌpắn ꞌnớ. Ú ꞌnạ ꞌnhính ai lơi, ꞌlón lơi chắc ꞌtạu ꞌmá ꞌlụk ꞌnén ꞌnọ ꞌnọng lai. Ôi, ꞌpéng ꞌa, ꞌchí dán Chắng Tịnh ꞌchí lo đé ꞌme ꞌpu kéng ꞌme ꞌhứ ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ, ꞌme ꞌpu ta ꞌme ꞌpu ꞌtoi ꞌtứ ꞌnớ, ꞌme ꞌhứ ta ꞌme ꞌhứ ꞌmự máư ꞌnớ ꞌnọ, ꞌchoi chắc ꞌtạu ꞌmá ꞌlụk ꞌnén ꞌchái ơi. Té, phớng té. ꞌPéng ꞌa, ꞌlới song ꞌháu ꞌnớ ꞌnọ, in căn đéo báu đảy căn ꞌnớ, chắc ꞌcoi căm khen căn ꞌmá ꞌlụk ꞌnén ꞌme ꞌvạu đé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn sương iêu quí ꞌnhính ꞌnớ. ꞌCạ ꞌhét ꞌnhắng ꞌnhám ꞌnọ, ꞌnhá tham ꞌnhám nảo ꞌcốn ơi ꞌnhính ꞌnớ. ꞌChí lo ꞌván ꞌchí lo săng đé ai ơi, ꞌchiến tô ꞌchua báo sao ꞌchua săn ꞌnọng ꞌcốn ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn sương iêu quí ꞌnhính ꞌnớ. ꞌMá lai căn ꞌmưa ꞌnhám ꞌnọ, ta ai ꞌnọng té ꞌhướn ꞌnạ ꞌcứ ꞌphắng pả sương khắp lai. Kéng ai tớm khắp căn ꞌnạ ai ꞌnọng lai. ꞌCốn ꞌpốn căn đé té ꞌchạu ꞌnạ, ꞌmưa ꞌnhám báo kéng ꞌnhám sao, ꞌmưa ꞌchí lăng ꞌmá đéo ꞌmí ꞌcốn au khắp kéng ꞌnụ in săng đé. Pắt ꞌmá ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ, ꞌô, ꞌnhám ꞌháu ꞌtạu đéo ꞌnạ, chắng ꞌmá ꞌpọ căn đéo ꞌnạ. Sương sốp ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌmá đéo lo ai ơi. Ai ꞌa, ai ꞌlạ ꞌnhính sương ꞌnạ ꞌlị, ngọt ꞌnị ꞌnạ ꞌlị ꞌnọng ꞌnạ ai. Ôi, ꞌtạu ꞌmá đéo ꞌnạ, sương ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌchoi lo, sương sốp ꞌcọ ꞌngó báng ai ơi. Ơi, ꞌnọng báu khắp pôn tong nẳng lỏ nẳng bong kiêu nhi pôn chaư ꞌmá ải ꞌnớ. Báu đảy ꞌnhính sương sốp ꞌnọng, ải ꞌcọ kí lỏ ꞌtẹ đi ꞌnọng lai. Ôi. ꞌNị lỏ ꞌquá ꞌnọ, ꞌquám chăn đang đảy báu mang sia lan ꞌnọ. ꞌLuống in căn ꞌlẹo, báu đảy căn ꞌlẹo, tha căn ꞌmưa ꞌnhám ꞌhọn ꞌlẹo ꞌnớ, báu đảy ꞌmưa ꞌnhám ꞌhọn, tha căn ꞌmưa ꞌnhám nao ꞌnị lỏ, ꞌpiếc ꞌnọng ꞌcốn sương đang quí ꞌnhính ơi. Chả pháo ổ chả khải cần đê pi á. Ún hưn căn ꞌnớ ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, pháo ổ chang tản cần đê. Tha căn ꞌmưa ꞌnhám nao ꞌlẹo ꞌnớ ꞌnọ, báu đảy căn ꞌlẹo ꞌnớ. ꞌHáu ꞌcọ ꞌmí ꞌlụk ꞌnọi ꞌlẹo, ꞌcoi pú ꞌchư hôm thên ꞌtoi ꞌnớ ải ꞌnớ. Sư ꞌmá sư cần đê. ꞌChí dản săng ꞌtếng ꞌchí lỏ ꞌlế ải ơi, ꞌva tăm ꞌcọ ꞌchí lỏ săng, săng bái ꞌnặn ꞌnê. Kéo khắp cần đê pả ơi. Sương ꞌtếng pi ꞌcọ ꞌcoi ꞌmó ꞌcọ ꞌnị. Tại sương ꞌtếng pi ꞌcọ ꞌmó ꞌló ꞌnhính ơi. Sương ꞌcọ ải ꞌcọ ꞌcoi kiêu ꞌnọng ꞌcọ ꞌnớ. Sương ꞌcọ kiêu căn ꞌhêng lỏ ải tơm kéng ải ꞌí sương ꞌnớ. ꞌNớ ꞌnớ, in căn báu đảy căn ꞌmưa ꞌnhám nao ꞌlẹo ꞌnớ. Tha căn ꞌmí ꞌlụk kéng ꞌmí lan ꞌlẹo ꞌnớ ꞌnọ, ꞌcoi pú ꞌchư hôm thên ꞌlẹo, ꞌmí ꞌlụk ꞌlạ lan ꞌnọi ꞌcoi khá căn ꞌchí ꞌnớ ải ꞌnớ. Ui, sư ꞌmá pôn cần đê. ꞌNớ ꞌnớ, ꞌnọng ꞌcốn khổ ꞌlẹo ꞌnớ ꞌnọ. ꞌMá ꞌtoi phủ pay ca săng ꞌlế, báu đảy ꞌmá ꞌtoi ꞌmá tớc cắm sông tin săng ꞌlế, báu đảy ꞌmá ꞌtoi táo vin tái ꞌtáng ꞌluống quảng săng ꞌnọ ải ơi. Ôi, ꞌnớ ꞌnớ, ꞌcốn khổ ꞌlẹo ꞌnớ ꞌnọng ꞌlạ, ꞌnhá đảy kếp chắc cang ꞌtáng ꞌmá ꞌló ải ơi. ꞌNhá đảy ꞌnhá ꞌtáng cang ꞌhuối ꞌmá ꞌló. Sư ꞌmá pôn pôn cần ꞌnớ. À, chang khắp sa pản ꞌnớ ꞌnặm ꞌmá ꞌnhưng pên té cần. ꞌNớ ꞌnớ, ꞌnọng ꞌlạ ải ꞌlẹo ꞌnớ. Phák ꞌmá ꞌlẹo, phák kếp phák ꞌmá đảy. Phák ꞌmá ꞌlẹo, phák chắc bón ꞌmá ꞌló, ꞌpiếc ꞌnọng ꞌcốn sương đang ꞌchư ꞌnhính ơi. Ải ải. Kếp phák ꞌmá cá ꞌnọ, ꞌcoi chắc bón ꞌmá cá ꞌnọ. Ôi, ꞌmá mẹ khắp cho ꞌnọng, ꞌéng ꞌháu cá ꞌnị. ꞌNhính ơi, ꞌmưa phák ꞌlẹo ꞌnọng ꞌlạ ꞌnhá đảy kin phák ải ơi. ꞌMưa ꞌnó ꞌlẹo ꞌnọng ꞌlạ đảy kin ꞌnó ꞌlẹo ꞌnọ, ꞌlạ khỏi kin ꞌhết chón bón báu ꞌmí căn ꞌnớ. Phó khửn khá mảy ꞌmưa. Ôi, chô khửn ꞌnớ, kéo bác à ải căn hả, kéo khả ꞌnớ ải căn đi ꞌnọng ơi. ꞌNới kin phák ꞌlẹo ꞌnọng ꞌlạ ꞌlẹo, ꞌhướn ꞌlán ꞌchái ꞌmá ꞌnê. Căn ꞌnhính ꞌnớ ꞌhướn lai ꞌnọng ꞌlẹo, dong báu ꞌpo kin ꞌviạk. ꞌNhính ꞌcoi dong ꞌnớ ꞌnọ, ꞌnọng ꞌlạ ải à, ꞌcoi chả căn. ꞌNhá ꞌcoi chả chốp căn ꞌlạ ꞌlẹo ꞌnhính ơi. ꞌNhá chả căn đi ꞌpúa ꞌnọi ꞌháu ꞌnị. ꞌNới ꞌnới, khuôn ꞌnhính ꞌnớ ꞌcốn chơm ꞌlẹo, kếp phák ꞌnhắng đảy đút ꞌhó ꞌmá ꞌnị. ꞌNọng ꞌlạ ải à ꞌnọ, ꞌnhá đảy đút keng ꞌná pi ꞌnớ. Ôi, chô khửn ꞌnới ꞌnọ, khửn ꞌto báu ngắm đi, chả ꞌmắn ꞌmá đút keng, keng đi ꞌmưa cheng leng ꞌnọng ꞌchí khay khảu ꞌchua cá. Ôi, hả ꞌlẹng ꞌnớ, ꞌnhá đảy đút ꞌlẹng ꞌnị ꞌlạ ꞌlẹo ꞌnị ꞌnọ. ꞌPiếc ꞌnọng ꞌcốn sương iêu quí ꞌnhính ơi. Sư ꞌmá pôn căn. Pên ꞌcọ ꞌva ꞌchí khảu ải kin ꞌva ꞌchí ꞌnị ꞌnọng ꞌlạ. Ôi, ꞌnặn ꞌchái ꞌnặn ꞌnhính ꞌnị ꞌnọ, kin phák đảy chốn hon ải ơi, kin ꞌnó đảy chốn hon ꞌnê, kin bón đảy chốn can ꞌnê, ꞌnọng ꞌlạ ải ꞌnị. Hên ꞌtẹ ꞌnọ, ꞌva ꞌnặn ꞌnọ, ꞌmưa ꞌhướn ꞌcốn ꞌlẹo, ꞌlẹo ải kin ꞌcọ phú căn khó ꞌva ꞌchí ꞌnị ꞌnọng ꞌlạ ải. ꞌNa ꞌmưa ꞌnhá ꞌmá in căn té ꞌchạu đeo ꞌpi ꞌla đeo ꞌchị ꞌphớng ꞌchị ꞌnọng ꞌla ai đeo ꞌhướn ꞌnặn ꞌchái ꞌnặn đo ꞌpi a. Bán có na nó có ba ai đi có bọn thân thì ba xin mai. ꞌNọng ơi, ꞌchị ꞌphớng ꞌchị đeo ꞌchị ꞌnọng ꞌla ai đeo ꞌhướn lai ꞌnọng au dong báu ꞌpo kin đeo ꞌna, bát ꞌpi ꞌla đeo ꞌna, bá đinh bá đinh king bá ꞌmưa. Cơn ê mết ba. Mết ꞌnị. Tôi chế ꞌnọng khắp lai đây, ꞌnị. Cún ꞌnhắng bá hê ăn. Khắp lai ăn, ꞌmắn ꞌchọ bá é ꞌphắng ꞌnặn khắp, khắp tưa loa.